Se nsede ke iso idịghe se itiede nte mfo. Abasi anam akpanikọ, ami nnyụñ nse ke ubọk nnasia. Ubọk nnasia, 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 nnasia. Ubọk nnasia oro. Confusion uyọhọ fi idem. Mma mbọ sụk tie, kpe school fee yak ukpep mkpọ uma. Aya atịñ ubọk nnasia ke anyan ufien. Okay, nnasia edi ñkaña. Hey! What a world. Ọwọrọ die? Tutu ererimbot ke fo ba. Anya atịñ nnasia, asụk anyan ufien, mubiti. Sio okụk kpe, yak ami ukpep fien mkpọ. 2800 ene kuka fien for ndisikpep mien. Kabwa wa won fo, yak continue. Uma. Okay, hey, young with fo. Nnam mkpọ ñwed, mma mbọ mukpe school fee, nothing like learning. Nsidi enye? Maybe ni cardboard. Nsidi cardboard? Mkpọ ekesi, ekesiben board, mbọ yak mben ñwed mkpọ nnọ. Abene ke nam, ayem teacher idem mfo sa aka. Oh, so afo anwana idaha mmidiọñọ ete ke uyomke ndikpep mi mkpọ aba. Utul ke nam kpa, namara. Mkpọ kpa. Nyaba. Tutu mkpọ. 2800 ene kuka fien for ndisikpep mien. Kom won fo akpewak, yak ñka continue. Excuse me. Uye mo wa. Obong. Uyomke ukpep mi aba? Say wrong for God is a. Obong, good afternoon, Daro Tiro. No, I get problem. Inyene mfịna. Ọrọk idem fo. Obo mba ai de put. Oh, oh, mmokop ikọ fo. Mmenyene mfịna. Yes. Afo enyene mfịna. Ami ñko mmenyene mfịna o. Afo emen mfịna afo edi mi. Obong, ọñọ se inyene mfịna. Mfịna akpan. Se enyene mfịna edi oro. Ñkọdọhọ enye ekpep mi mkpọ. Ete mi ikpepke mbak ñkpekpe mkpọ okotde mme school fee. Ete mi ikpepke mi. Mfịna mi edi oro. Ke work in a mysterious way. I'm here now. Ọwọrọ die? Modification. Obong, focus kum mbak mbak ndomo ke ini. Don't mind him. If the education am get him school fee, Obong, I can teach even though only a CV though. Mme do qualified. Qualification ye. Obong, mma ekere edo nam mme naba teacher fo. Ido se nda do mbam mbam yak mbiọñ se tok se ndia aro ñwed ñi ro mera ko ko. Na bu sa sa mo o mash ye ye ro o mash. Obong, CV e wọñọ. Kori, kori ke uro mfịna yi. Abasi. Nsidi oro? Obong, idoho se nda owo nnịm mmediọñọ ñkan owo! CV! Jesus! Don't mind him. So we also for him your baby that one. Ehe, eti mbọ maka edi. Ñkọdọhọ enye ekpep mi mkpọ dide, erọñ ama edi, ami nse erọñ oro, ñkeme ntịñ ikọ ye enye. Idịghe kpukpru ini ami ñkot enye edikabade ikọ ọnọ mi. Se ndọhọde enye anam edi oro. Koro ọmọ mme ntọñ ewak ekaha. So, enye edikama mi inyene ọsọñ enyịn ke ukpep mkpọ esie. I carry you covered. Nsidi covered? Move up. Oh, afo ayom idi ufọk owo. Move up ke idak mba. So now I'm going to teach you that. Ñkpọ mmekere erọñ oro, mmọ ema edi. You look at them, mu yem ya mmọ table, ekọk ñkpọ mezi wọkọ. Mu yem ya mmọ esi okọk table, for ya se mmọ ya observe. No, we will not go man tell you observe. You don't observe, I observe. Yes, we must see enye in a spiritual realm. Abọ ye, my son, the Lord say I should tell you that you have staphylococcus. What? Abasi. Nye sebede mo. Sebege. Nsidi staphylococcus, staphylococcus? Staphylococcus. Edi udọñọ ke roba, aro ndidia makara. Chai. Muro ko mutu udọñọ oro, edi me ya nyaña ma esi okọk table. Nsidi table? Okpokoro, esi okọk okpokoro. Yes. You be mumu. Then another one man say, yeah, that staphylococcus oro is relocated, sorry, is relative. Ñwọñọ wanga to coccinelle. Ọwọrọ die? Yes, to don't see another wo cock. Oh, cocci. Yes. That kind of thing. Okay, mmọ ana ikọñ ikọñ. Charlie boy, na ya mumu na. Ikoro, ikoro, me ikoro. 19 virus. That kind of thing. So, friend, sụk be be ruwa. Mmetiyo, ke eketiyo. Nti kaña nnomo tiet o. Ntike nnomo tiet. Ọnọ niọñ. All the thing I teach you, no remember anything. Ọwọrọ die? Utiyoke rumoke. Ntiyoke mkpọ nnomo tiet. I mean, leakage of the brain. Ọwọrọ die? Brain fo esi touch. Saseme. God, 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 God. All right, no problem. You teach another one. Do you know what they call syphilis? Syphilis. Awọrọ die? Yes. If you want to, I don't want to marry. I don't want to be looked down on you. Awọrọ die? Yes. Who say if you don't so you see, I'm going to be near bread. So for you now, syphilis cause this one. Awọrọ die? Yes. See finish in phonetic. In English language, what we call phonetic. Awọrọ die? Yes, phonetic related to phoneme. Many of phoneme. You don't get phoneme. Forget about it. Awọrọ die? Yes, aditịñ mkpọ oro nte ya aban difficult confuse. So, okay, for say, you don see me finish. Go on. Okay. Awọrọ die ke amekụt mi ama. Oh, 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 oh. Mkpọ ama adi de. Edo ama adi mi nse enye ndọhọ, ufan nwa, ami mmokụt fi mma koro ami They never show you enye edi syphilis. Yes. Ikọ mbakara edi? Syphilis. Enye nte ke afo anam syphilis. Ado phonetic. Phonetic emọ ado syphilis. Then mmoyom mi break down for a layman to understand. Maybe you layman. Uh-uh. What do you have a layman? Kai, what do you have anything? So that for a layman to understand. Nsidi layman anam? Layman, that's awo ana. Akpọ ọdọñọ awo ọdọñọ, sese nana. Okay. Yes. Yeah, afo ọmọdiọñọ ñwed oro. That's it. Ayo kpe mi mkpọ nkan okpo ibere ide. That's it. That's it. My salary should be more than his own. Nsidi salary? Okụk ọfiọñ. Think say you dey wise. Afo oyom ndibọ mi okụk. Nkidi mkpọ oyom ndiñwam ñwam? Afo ama ekpe mi mkpọ, ami mfiak ñwam fi. You don't have to chicken jet. You know what we used to do for your area. Do you collect money? You don't have to chicken jet. Abasi. So afo oyom okụk? Pay my money, make I go, yo. Owo emi ekpe mkpọ, mkpọ iba ekpep mi emi. And so Anam ita, se mtikiti. Afo oyom ndibọ. Afo añwana, nyọñ nyọñ, kufiak. No, pay my money. O bani bani ile na ka pe mi. Ke fro fi mi fa ngbe yo kum na. Usi men ki. Uyo uyo uyo. Em kani ka ti. Mo yọọ mo bọ. You don't want to pay me. No. God will judge you. Mfre ro. God will judge you. Nkoke. You're a wicked man. Utanga ni mfre. Akpuma. Abasi. Ladies and gentlemen, thank you for watching Love Nation Entertainment. Please subscribe to our YouTube channel, like, very important, share, and comment on this video. Thank you. Entertain, entertain. Oh, we are back again. That show we postponed, we have brought it back again. Ada mmedi. For can live on station Uyo. Ada mmedi. It's on the 29th of November in Akwa Ibom State, Uyo. Bomb blast. Please come and support us because we are coming and no, we are not coming alone o. As we are coming, we are coming with our other celebrities from Lagos, Port Harcourt, Asaba, even Akwa Ibom, and Cross River celebrities. We are bringing them together. So come and laugh, enjoy yourself. Regular ticket 2,000, VIP 5,000, VVIP 10,000, and gold table for 10, 100,000, platinum table for 10, 200,000. For big boys. And support table for big boys. And you're the young as well. But please, we are expecting you on the 29th of November. Save it for us and enjoy your day. Please don't forget to share this video. Advert for the event. Okay, if you want to advertise in this event, you want to sponsor this event, please call this number. We'll still respond to you. We are expecting your call. Mmoyom ke bekpo. Okay, now call for advert. Yeah. Oh, my head, oh. Yeah. You have done so much for me. Akwaba sibo. Yeah. Now you they give me victory. Afokendogo, Afokendogo. Now you they give me favor. Afokendogo, Afokendogo. Now you they give me breakthrough. Afokendogo, Afokendogo. Now you they give me miracle. Afokendogo, Afokendogo. Hey, and Abasi, Afokendogo. You have done so much for me. Akwaba sibo. So won't tell me you love me so much. I cannot tell it all. You give me life, you give me strength, you give me joy, you give me fame. You are my great provider. Where I for dey, who I for be, make they friend me, you know. Make they talk me a walk. If not for you, where I for dey, who I for be, make they friend me,